Rumi na ata tawar acuan. Mas kuandu tawar i tempu petaka mau, anir tanal fatah la tawar nere. La tawar ile mara. Palu. Afai lo nele. Oh, mina seile mau Timor impe mau hinoa. Pali e cermute wane. Afai lo nele. Indústria fai hinoa. Pali e cermute wane. Afai lo nele. Kabu submarinu seile para telefone e ira misi para lefena mo kon kornau ku telefone fale hinoa. Pali e cermute wane. Anai lo nele. Jardín Konis Santana mranu pai. Halima nere mranu pai para e mochor le tene. Tene ele domingu wane, ele sábadu wane, inar papa siare, namoro na ibina ewa kana chuma. E depois ana tawana tene, pali e cermute wane. Mas jerasaun tele ia vale é importante para afa harus mudansa pai. Afa seri ka luku-luku parkele, maibé ene tali sériu. Sériu ke wane, afa harus edukasaun mranu pai. Afa harus saúde mranu pai. Porque ivi tapi jerasaun ivi. Jerasaun nune para vida lauhe, saúde harus rau. Jerasaun nune para vida lauhe, mas inar edukasaun harus rau. Inar edukasaun saúde entaun fundamentu para dimensaun nune tele importante. Dimensaun nele, la nele dimensaun fíziku ia. I fura rau, i fura piate, nami moko furite. E depois i mentali, i e cerimoni, i cau tapunen forite rau para eluen la sirvisi na ua romele. Afi pala fora, afi cala fora tele. Asu ai nere wane, ele rai nele, halpa ene, asu asun hal, halpa ere, afa harus din wane, e depois espirituál, afa harus tetap, afa la agradese o atucute, afa la nafite, ina tele, afa la respeitu ya, afa harus ucute, porque ina ino, rai na halpa, ina afa la igreja na narure. Afa la nian nama ina le aruren har. Ero hani, ini tulu le pa ina manane. Peregrinasaun Nossa Senhora la tena. Afa urna lau tene. Tata pela para Nossa Senhora ucute para area afiar. Dame ana he. Afiar pas ana he. Afiar futuru te livre ana he. Ora sa kau kune. Afa tetap la respeitu. Dimensaun nune tele importante. Jerasaun nune tele na vareke. Afire afa ane. Porque afi na la fi pala ane. Walaupun tawa katuasi, walaupun tawa kana tuna ware, tawa kana ware lere, mas afa tawa na mau, afa harus tawa. Ok. Ne'ebé ha'u-nia inan-aman sira, joven sira, Prezidente da Repúblika para atu garante, i hatuur loloos, hanesan ohin joven mileniál ko'alia, Sérgio ohin ko'alia. Ema sira joven lubuk ida maka deklara antes partidu deklara. Para atu sai kandidatu mileniál sira-nian. Atu sai kandidatu joven sira-nian.